Mate a lian 5 a neu 8. Lungsim takpi tawh Pasian a zong mite in Pasian mu ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Lungsim takpi tawh Pasian a zong mite in Pasian mu ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Lai Siangtho simna i tan ciatin Topa in thupha hong pia hen. Leitung gam bupah a om Zomi khempeuh, lungsim takpi tawh Pasian a zongte in Pasian mu ding ci ahih manin ah, tuni i lungsim takpi tawh Pasian zong ding hi hang. Bangci zong ding hiam cih leh i nuntaknate ama khut sunga pa, ei i nuntakna pen ei a hi lo ahih lam i kitel ding, i kiphawk ding a thupi penpen hi. Bang hang hiam cih leh i nuntakna hu hong muam, hu hong kawm Pasian hi a, ei hong piangsak, ama lim le mel sunin hong piangsak hih i Pasian i phat ding ahi hi. Pasian a um mite pen cikmah hunin dangtak ngei lo a, cikmah hunin lungkia ngei loin a mai-ah bangzahta haksatna ding gentheihna om ta mah le hihte pen a phul teitei, a nawk zo teiteite pen Pasian thu um taktak ci hi. Bang gensiatna, bawlsiatna, kosiatna ahi phial zongin ah, hih dan a gensiatna, kosiatnate a thuak zo mite in ah a tawpkhakna Pasian hong piak thupha a sang dingte ahih manin ah, leitungah haksatna gentheihna tuamtuam tawh lungkiat ding hi lo a, na lungkiat ciangin Pasian tungah thum inla Pasian kiangah ko masa in. Na u na naute, na nu na pa kiangah ko kenla, na lawm na gualte kiangah na lungkhamna ko masa kenla, Pasian tungah ki-ap inla, Pasian tungah thu ngen inla, Pasian tungah na deihna, na eksapna teng khempeuh pulak masa in. Tua hileh amah in lampi man hong lak ding a, na haksatnate khempeuh hong vengsak ding hi cih tua tuni takin ah hathotna tomno khat hisak ni. Lungdam. Hong ngaihsak a kuamah khempeuh tungah Topa Jesuh in thupha hong pia kim ciat ta hen. Halleluiah.